Вай Делан дине юхакхойкхуш болу нах, вочун тӀера юхабаха хьийзош болу нах, говза хьекъалца, къинхетамца, гӀиллакхца, цаьрца хаза гӀиллакх лелорца а кхайкха беза вай дине. Хьайн дезарг царна дезарца, хьайн накхий тӀе а озийна, цаьрга ладугӀуш хила веза хьо. Къаьсттина нахана тӀехь такфираш деш болу нах, цаьрца хаза гӀиллакх лело деза вай уьш эс тӀе юхабахар дуьхьа. Сан цаьрца къамел хилла, дуьххьара аса такфираш дечу нахаца сан къамел хуьлучохь цхьана къонахчо соьга элира: «Хьо кафир ву», – аьлла. Шайх, хьоьга элира цо, элира соьга: «Мухьаммад Хьасан, хьо кафир ву», – элира цо. Со санна болчу нахана такфираш до цара. Жима кӀант вара хьуна иза, сан кӀант хила мегар волуш, 30 шо кхачанза жима вара иза. Аса элира цуьнга: «Мегар ду, сан хьоменаг, со кафир валахь, Делан дине юхаверза лаьара суна, хӀун дан деза дийцахьара ахь суна дин тӀеэца», – элира аса цуьнга. «Валлахи, хьох кхаьрдаш ма вац со, я хьох хӀара къамел ца везаш деш ма вац со, дине вала лаьара суна, хӀун дан деза?» – аьлла, хаьттира аса цуьнга. «Бусулба дин чу вала лаьара суна», – аьлла. Цецвелира аса шега аьлча. Цо элира: «Дин тӀеэца дезахь, шахӀадат дало дезахь», – элира цо соьга. Аса цунна хьалха: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», – аьлла, шахӀадат далийра. Цецвелира иза соьх. Цо элира: «Валлахи, шайх, хӀинццалц хьо кафир хеташ, хьуна тӀехь ламаз деш вацара со, хӀинца маьркӀажий пхьуьйрий хьуна тӀехь дийр ду аса», – аьлла. Цхьана Ӏилма дӀахьоьхучу меттигехь маьркӀажий пхьуьйра ламаз цигахь дан дезаш дара тхо. Аса элира: «Дала мукълахь, хьо хьалха а ваьккхина, сой тӀехь хӀоьттина а волуш дийр ду вай маьркӀажий пхьуьйра ламаз», – аьлла. Иштта дирий аса шайх тӀаккха? Дира, и имам а волуш, со тӀехь хӀоьттина а волуш маьркӀажий пхьуьйра ламаз дира оха. Со дине веанарг матта тӀехь хилла а ца Ӏаш, дегӀан меженашца царна Ӏибадат дар цунна дӀагойтуш вара со цунна тӀехь ламаз деш. Цул тӀаьхьа тхо ламаз дина девллачул тӀаьхьа аса элира цуьнга: «Хьоьга хаттар дан мегар дарий аса?» – аьлла. «Мегар ду», – элира цо. Аса элира цуьнга: «Сан хьоменаг, Къуръан дагахь хаьий хьуна?» – аьлла. «Ца хаьа», – элира цо. Аса элира: «Сан хьоменаг, ах Къуръан хаьий хьуна?» – аьлла. «Ца хаьа», – элира цо. Аса элира: «Ясинах диъ дакъа дича цхьа дакъа дагахь хаьий хьуна?» – «Ца хаьа», – элира цо. Аса элира цуьнга: «Сан хьоменаг, пайхамар, алейхиссалату вассалам, 10000 хьадис дагахь хаьий хьуна?» – аьлла. «Ца хаьа шена», – элира. Аса элира цуьнга: «Пайхамар 1000 хьадис дагахь хаьий хьуна?» – «Ца хаьа», – элира цо. Аса элира: «Пайхамар 100 хьадис дагахь хаьий хьуна?» – «100 а ца хаьа шена, цхьа кӀеззиг-мезиг хьадисаш хаьа шена», – аьлла. Аса элира цуьнга тӀаккха: «Хьуна хьадис хууш ца хилча, Къуръан дагахь хууш ца хилча, хьадис хууш ца хилча, тӀаккха хьукманаш довзий хьуна?» – аьлла. «Ӏам дерг, хас дерг, насих дерг, мансух дерг ца довзу шена», – элира. Аса элира цуьнга: «Къуръан, суннат хьуна дагахь хууш ца хилча, хьуна довзуш ца хилча, нахана тӀехь хьукманаш муха до ахь? Нах кафирш бу бохуш, муртадаш бу бохуш, нахана тӀехь хьукам деш хилча, Къуръан, суннатера делил ца деза?» – аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа жайна делира аса цунна. Нахана тӀехь такфир дар кхераме хилар билгалдеш, нахана тӀехь такфир маца, мичахь дан деза билгалдеш цхьа жима жайна делира аса. Аса цуьнга элира: «Цхьа бутт баьлча суна тӀе вахьара хьо юха, юха вистхир вара вайша», – аьлла. Валлахи, и дӀавахана кӀира ма ца делира, юха суна тӀе веара иза. «Шайх, Дела реза хуьлда хьуна, хӀинца хии суна, нахана тӀехь такфир дар кхераме хилар, цунах ларвала везаш и гӀо боху хилар хиира суна», – аьлла. Цул тӀаьхьа оцу такфир юха а ваьлла, Делан дин тӀехь чӀагӀвелира иза. Цундела къаьсттина оцу такфираш деш болчу нахаца кӀеда-мерза хаза гӀиллакх лело деза вай, уьш эс тӀера юхабаха гӀерташ.